Nyob zoo rau cov niam cov txiv dua ntxiv os, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws dua na. Hnub no ces tag nrho peb tsev neeg los yog peb cov niam txiv tub yuav los rau nram qub zog nram Noov Haj no, peb los txog ntawm Mws Kham ntawm Taj Laj Nas Pas no, tshaib tshaib plab peb los noj khaub poob ntawm ib lub lab khaub poob no na. Cov khaub poob no yog khaub poob toj toj siab, lawv cov khaub poob tso, lawv xuas ntaub tso xwb na, cov khaub poob no na. Tshaib tshaib plab ces coj me mos peb sawv daws los noj mov, los noj khaub poob ntawm no tso peb mam li mus pem tsev. Ntawm no yog lawv lub Taj Laj Nas Pas na. Coj nej los nrog me mos thiab me mos txiv thiab. Tus hnav tsho dawb na no yog wb tus yawm yij os. Nrog peb noj khaub poob na, peb lub lab khaub poob ces yog lub no. Nyob zoo. Me mos sab sab, caij tsheb sab sab heev na. Peb los saib vaj saib tsev nrog lub hej no na, coj me ntxhais no peb los saib vaj saib tsev nrog lub hej os. Npau puas xaij? Me ntxhais puas sab? Tsis sab tab sis zuaj loj ntsej tag li os. Peb nqes puag saum ua nqes lug, nqes zus nqes zus nqes zus li no mas nej rov qab nce tsuj sus peg lub hej ces thaum yuav nqes nqes zus nqes zus ces. Koj tus me ntxhais os, muab cov pas koj ua koj tag, los nrog peb noj khaub poob na, khaub poob qab qab kawg li os. Cov niam cov txiv, cov pog cov yawg, ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog peb noj khaub poob no. Nrog peb noj khaub poob tshaib tshaib plab twb 1 moos na, peb los txog ntawm Taj Laj Nas Pas no ces tshaib tshaib plab ces peb los noj khaub poob no tag peb mam li pais pem tsev os. Ntawm no yog lawv lub Taj Laj Nas Pas na. Tab sis taj laj no tsis muaj neeg coob, muaj ob peb leeg lawv muag khoom rau saud xwb. Yog tias muaj neeg tuaj yog txog laj, lawv tuaj muag mas thiaj muag coob coob, tab sis ntawm no tsis yog laj ces lawv neeg tsawg tsawg thiab ces ob peb leeg muag khoom li no xwb, rooj ces sib khab sib khuav li no xwb os. A me, Taj Laj Nas Pas me ntxhais. Tsawg, yog tias txog taj laj mas thiaj muaj neeg coob. Me ntxhais peb cov Hmoob nyob tag nrho rau ob cag ob ncig puag tim siab tim no me ntxhais ces thaum twg yog lawv txog hnub taj laj Nas ces lawv sawv ntxov tuaj ces lawv coob coob os. Lawv tuaj kav kev kav khw tuaj mus nqa khoom tuaj muag tau nyiaj ces coj mus yuav, yuav ntsev yuav roj, yuav peb nua, coj peb noj ua teb, tom liaj tom teb, yuav xab pus da dej, yuav tshuaj yuav ub yuav no. Tus ntxhais nplog no yog tus ua na, ua lawv cov qhaub poob mas ntxim qab, qhaub poob na. Lawv ua nraum thaiv nraum tshav puam li no xwb. Thuaj nyiaj nib thuaj hab daim? Thuaj xib phav. Cov taig lub lub no ib taig 10 phav. Cov kua ntshiab ntshiab kua. Ntxim qab xwb os. Meb xaj tsawg taig tim yim? Ua ib taig ntxiv, tshuav ib taig tsis txaus na. Saib lawv ua qhaub poob, ua qhaub poob ntxim qab kawg nkaus li. Cov qhaub poob no yog cov qhaub poob lawv tso, a neb qhaub poob vij vas? Qhaub poob npab, lawv cov qhaub poob no lawv ua xwb na, lawv rho tes ua lawv ua lawv xwb os. Ntxim qab kawg. Tshaib tshaib plab thiab mas. Saib lawv tas qhaub poob no mas ntshe yus yuav noj tsis tsau li na. Tab sis noj seb zoo cas, yog tsis tsau mas rov qab noj dua ib taig ntxiv. Cauj vas vas le. Rooj me me a nais no. A nus koj noj puas qab? Ua nws txawj txawj tais rawg os. Meb tus me a nus noj puas qab os? Qab los, qab los. Noj tsuag tsuag na. Tais rawg noj meb saib ho. Tus a nus tais ntau ntau, muab ntau ntau. Noj kiag. Kuv tais yog tais no na. Nrog peb noj. Me mos koj noj puas qab? Noj mas saib qhov koj puas xis. Noj pas los. Poob no yog poob toj toj siab xwb, qab qab kawg nkaus li os. Ntshe yuav tau noj ib taig ntxiv, noj ob taig. Thaum ntawd yus lias thiab kuv loos peb los noj mas ib leeg noj tag ob taig peb taig li. No na, koj tsis noj. Ntev kawg mas li, tau noj qhaub poob no me ntxhais thiab koj niam. Me mos, koj noj puas qab os? Qab qab kawg los? Koj tsis muaj cov uas txwj los ntau ntau ntawd los nyob hauv qab na? Nws tsis rau. Koj puas xav tau mas kom nws muab los rau rau. Nws muab ib qho rau. Muab ib qho rau lauj. Qab coj mus rau me mos. Lawv hlais pob tsawb thiab hlais phav npoob. Muab tov tov rau thiaj qab me mos. Koj mas thiaj qab os. Do do kom sib, ntxim qab, puas qab? Puas ntsim? Tsis ntsim, yog yus nyiam ces yus mam rau los. Koj tsis noj, noj kom tsau tsau peb. Lub tsam no mas peb suav dlawg tshaib plab kawg li lauj. Me mos koj rau tsis rau? Rau kua txob kom ntsim ntsim thiaj qab yom? Kom thiaj qab. Me tub kwj, laub dlej koj haus no lauj. Qab kawg yom. Tsis khoom hais lus li na. Kab pib ntsw cov kua txob ntsuab no mas qab tiag tiag li na. Me ntxhais koj puas noj? Tsis xiav. Nyob rau hauv no lawv puab cov hab hauv no tseem yog cov hab kws nyob toj toj sab na, nyob lawv kws toj toj sab ua noj ua haus lawv tseem noj toj toj sab, tab sis noj tau tso sab kawg nkaus li na. Noj tau yaam kws yog tsis muaj khes mis tsis muaj tej yaam kws yug yog ib tsaam tes muaj teeb meem li. Yus noj tau tsis dhuav, yus noj tag los xav noj dua. Nws tsis zoo li cov qhaub poob pem nroog es lawv rau kua maj thaub ub no. Ua lawv qab qab raug ntawd mas yus noj tag ib taig mas yus tsis xav noj lawm, tab sis cov no mas nws tsis zoo li ntawd. Nws qhaub poob toj siab mas qhaub poob toj siab tiag tiag li na. Muaj qij, muaj qij thiab muab tsis ua xwb ua lawv qab koj haus cov kua no mas qab tau ntshiab ntshiab heev na. Qab qab kawg li os. Leej twg tau los rau ntawm lawv lub tab laj Nas Pas no los noj, nyob kiag rau ntawm qab tab laj ntawm qhov lawv muag zaub no xwb, ntxim qab kawg nkaus li. Noj koj tais twb yuav tag sav. Saib puas txaus noj, tsis txaus tes xaj ntxiv na. Noj kom tsau tsau. Me ntxhais noj tsis tag. Noj tsis tag lawm. Noj kom tsau tsau ho. Tus tswv hab no mas siab zoo tshaj na, nws pab zov me nyuam rau peb noj mov tib si. Nws tseem muab qhaub poob los pub kuv tus ntxhais tib si rau peb noj mov kom txhob quaj peb thiaj tau tes noj mov. น้องสาว เมียกำลังโฆษณาฮั่นนี่ว่า เจ้าของร้านใจดี ช่วยเอาลูกให้ แล้วก็บริการดี อารมณ์ดี มื้อใหม่มื้อหน้าผู้ใดได้มานาปาก็มาแวะมากินข้าวปุ้นน้ำ Tsis muaj niam pluag kuv tus ntxhais mas twb tsis tau noj tas qhaub poob no li os. Tus mas ob tub sawv los. เนี่ยก็ผลเนาะ Nyob pem me ntxawg. Cov phav npoob no, lawv muab cov phav npoob. Kwj noj hab, thab mab xaj tshaj plaws. Lub kis mas. Me ntxhais puab thaum ub, phob tseem pais kawm ntawv, tseem mus kawm ntawv nyob pem Noom Haj na. Thaum ntawd muaj puab tub ua cov khaub poob le nuav hab, khaub piab hab, nqhis tshaj ntxhais. Thaum ntawd phob mus kawm pov hab, kawm hoob tsib. Nqhis khaub poob, tsis muaj ib kis nyiaj noj. Koj thaum ntawd kawm mos ib mas kuv yam txom nyem, ib hnub noj nqaij phav. Koj phob twb tsis muaj ib phav nqaij me ntxhais. Phob mas noj mov ntxuag ntsev. Thaum ntawd tsis paub ntim mov pais noj, yoo ib hnub los yoo. Koj kawm ntawv mos ib koj kawm qhov twg? Kawm pab kws xav nyej. Nws me lub sij hawm thaum ntais ntais pob kws zom zom pob kws ntawd, nws kawm pob kws thaj ntawd, saib coob mas nws ntshai ntshai. Peb mam ntshai saib muaj hab ces peb mam nrhiav qhob noom pab noj na. Lam pom ntu ntu kawg, koj nyob neb qhob noom. Lam pom ntu kawg. Meb thaum kuv kawm ntawv mas ib tug nkaus mos peb ces kuv tsis muaj ib tug phooj ywg li. Ib leeg ib leeg ib leeg. Pob tsawb ua qaab kawg yom. Pob tsawb no yog pob tsawb lab kag. Cov qhaub poob no, cov phav npoob hauv cov paj ntse, nws yog phav npoob thab mab xaj, tsis zoo li thaum kawm. Cog yuav ib co ntses mus saib noj pem zos yom. Qab tau thab mab xaj. Nws mas tes tau. Tau tso, xaj ib, thaij rau neb noj ntxiv. Kuv mam le, yog ntshai txaj muag rau nplog tas, xaj ob tag tes kuv lam, muab xaj lug tes kuv lam ua txuj hu hu. Kuv tas kuv xaj rau kuv tus mooj no tes kuv hu xov tooj rau tus mooj tes kuv tas, es xav pom koj yuav lug tag no es txhob xaj ne. Es koj tsis lug tes xaj tau hab tes peb txawm khuv xim tes peb muab noj na, tes muab rau meb noj tes nplog tsis xav lug peb. Txaj me me ais zoo nkauj luaj, noj ob tag mas yom. Koj twb yuav luag tsis tag tais noj. Koj twb yuav luag tsis tag na. Koj noj qhaub poob puas qab me ntxawg? Qab los? Keej tshaj yom, kuv tus a nus mas keej tshaj na. A nus koj twb noj koj li laj iaj los? Aib tsis kam noj ces aib nyuam qhuav pw sawv tes peb mam li muab qhob noom rau aib noj aib yom. Ib tug peb yuav rov qab los mus rau Xav Vam ces peb rov qab los noj ib pliag yom. Kuv me koj tsis tau rau plab, hais kom los rov qab ua tag no. Nws mus noj khaub poob noj kawm, tsawg tsawg zaus nws thiaj ncaj cov hab ne. Lawv kam zov yus tus me nyuam no rau yus noj mov. Nws ua tsuag rau peb noj tag nrho mas nws tias, muab koj tus me ntxhais los kuv puag koj thiaj tau tes noj khaub poob no, nws hais ntawd rau kuv. Noj tais thib ob na. Hais rau Nplog tias me nyuam noj tsis tag es kuv lam ab na mais xwb. Tab sis qhov tseeb tiag mas twb tsis tau rau yuav. Lawv tsis tau rau, noj tag ntxiv los mas. Noj tais noj tas tso. Ua me ua koj cov pus los. Koj hu me, cas nyob no sov na yog, twb hauv vias lub yog. Sov, tshaj plaws no ces peb nce zus nce zus nce zus rau pem Phab Kheb rau pem, haj ces peb ces no heev. Toj siab haj ces no thiab. Nej puas npaj tsho tiv no mas? Tiv no, tiv no no mam yuav, mam yuav lub kab. Tsis no ces tsis yuav, yog no no ces mam yuav yom. Yog no tsis hov ces kom lawv tsis yuav. Neb mas koj pais yuav. Coj koj pais saib tom koj me noj mov tso na mog. Qab tiag tiag. Koj ntev ntev mas rov qab tau tuaj noj. Kuv tus a nws mas noj qab tas siab heev. Peb no cov muaj cov ntoj zoo nkauj. Koj tuaj tso. Koj noj puas qab? Qab kawg. Muab noj lia peb tuaj noj peb xeem noj mas tsa tais hauv kua du lug. Tsis tsa tais hauv kua du lug tib si mas qab tshaj plaws. Kuv me kuj hais tau tau kuv peb no ntawm ob qho no me no no. Koj me no ntsim ntsim. Tso tiag tiag. Tso li no kuv tus a nws na. Noj tsog peb yuav pais no mog. Tso no na. Lawv cov hoob nab no lawv them nyiaj lawm ze. Koj muaj dej haus. Ua cas me tub ob os me tub? Noj tau tsau tiag tiag. Ntxiav kawg. Ib leeg ib plab chov cees na. Peb suav dlawg xa nws dlu lug lug lauj. Tag koj dub tshuav me aiv. Tshuav me tub a nus tag me aiv tab sis me tub a nus twb tsau hab. Noj tau qab kawg nkaus na, noj tau kaj sab ywj sab hlo, tsis muaj suab ntsu suab ntshoo dlaab tsi le. Ua li hais na, peb yuav taug kev mus ntxiv, peb pum dlaab tsi, qhov twg zoo saib hab qhov twg ntxim thaij peb mam thaij ntxiv rau saib nawb. Peb cov niam tub peb yuav xa la pau noj na, nkawd ho noj khaub poob tag ces nkawd ho xav xav noj xa la pau no ces nkawd ob nus muag yuav mus yuav xa la pau noj. Me ntxhais, mam pais saib kev na, saib puas muaj tsheb rau peb mam pais. Tsis muaj, pais khiav. A nus, koj yuav noj los? ຊາລາເປົາຂາຍກ້ອນເທົ່າໃດ? ກ້ອນ 2000. ເອົາ 2, 4, 6, 8, 10, ເອົາ 10 ກ້ອນ. Mej mos, koj puas xis? Ces sim noj ib no yom. Cov xa la pau yog cov zoo li no na. Ntxim qab kawg. Mej mos, noj saib koj puas xis os. Pab ib muag tuav tes. Mej mos, muab nyiaj hauv meb hnab no rau. Caum. Lawv muag lawv ua ib lub. Caum, khov txais. 20 txhiab. Muab daim no rau. Me ntxhais, ໄດ້ຂາຍດີບໍ່? ພໍໄດ້ຂາຍເນາະ. Lawv xa la pau lauj, me ntxhais, tuav nws tes tau lawm rov nyiaj los tso me ntxhais. Tuav ab me sab tes peb mam pais. Pais. Ob tug nus muag no pob pob tau ib yam nkaus. Ob nus muag pais yuav xa la pau noj na. Me ntxhais, ntuj pob poob nag os. Ob tug pob pob tau. Pais lauj, yuav laib xa la pau los yuav laib tsawg lub? 10 lub los? Lawv pub ib lub los? Nws mas siab zoo tshaj li yom. Los, ntawm na, nrog me ntxhais peb noj xa la pau. Lub sij hawm thaum kawg no thov ua tsaug ntau ntau rau cov niam cov txiv ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab.